ዮም 26 ሰንበት ዐባይ ወርሕ ሰቦዕ 2020 ቱ። ሕሳም መተንስየትና ከፎ ትመዬኩም፧ ናይ ዮም ፍጅር በርናምጅ ፋግዖት እግል ነአንብት ዲ ሰልፍ አክባር ዐድ እግል ቀድም እግልኩም። ዲብ ድዋራት ዐሰብ ወሰንዓፌ ዲበ ለሀለ መራክዝ ክልኩል ለጸንሐው ወማሌ ዮም 25 ወርሕ ሰቦዕ እበ ለገብአ እግሎም ፍሑሳት ክልኦት ነፈር ኮሮና ቫይረስ ጸንሐቶም። ክልኢቶም ዲበ ለሐልፈ ሳምኖታት ምን ኢትዮጵያ እብ ገበይ ጥልቀት ለአቅበለው መዋጥኒን እት ገብኦ፣ እብ አሳስ እሊ ዲብ ኤሪትርያ እብ ዓመት እብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው መዋጥኒን አስክ አዜ 263 ባጽሓም ህለው። 189 ምን እሎም እበ ለገብአ እግሎም ፍሑሳት ወመራዐየት ዓፍየት እንደ ሐየው ምን እስብዳልያት ልሳርሖ ዲብ ህለው፣ 74 ህዬ ዲብ እስብዳልያት ለትገቢእ መራዐየት ገብእ እግሎም ህሌት። ሐረከት ሸዐብ ምን ዱለት ዲብ ዱለት ብዕደት እብ ደረጀት መንጠቀት ምንዕት ምንመ ህሌት፣ አስክ እላ ትንከርለ ምን ኢትዮጵያ፣ ሱዳን፣ ጅቡቲ ወየመን እብ በር ወእብ በሐር ለገብእ ጥሉቅ አቅበሎት ናይ መዋጥኒን ሰበት ኢባጥረ እብ ዓመት እትሎም ለሐልፈውነ ሰለስ ወርሕ ወሰር 11650 መዋጥኒን ዲብ ኤሪትርያ ቃብላም ህለው። ውዛረት ሐርስ ተዋብ ንህብ ጥዉር እግል ልዕቤ እበ ትወድዩ ለህሌት ክስአት ረአስ ማል ዲብ ናይ ለመድ ሌጠ ሕዱድ ለዐለ አብሳር ተዋብ ንህብ ዐድነ እበ ቅሩቱ ዲብ ጥዉር አብሳር ተዋብ ንህብ ተዐዲ ሰበት ህሌት ሐረስቶት እግል ልትነፍዖ እበ አትፋቀደት። ለውዛረት ዲበ ክል ብሩር ለህሌት ዓኢለት ምን ልውሕዶ ኦሮት አው ክልኦት ቀፎ ጥዉር እንደ ወዴት፣ ለዐበ እተይ መዓር ወብዕድ ፍገሪት እግል ትትበጸሕ ለባተ ሩእየት ወትምኔት እግል ትትአከድ ሐረስቶት ዲብ ድዋሮም እበ ለሀለ መዋድ እግል ልሽቀው ለቀድሮ ቀፎ እግል ልትነፍዖ ምን ሰነት 2016 እንደ አንበተት እበ ለትወቀለት ደረጀት ተአተላልዩ ክምሰል ህሌት ሸርሐ። መብዝሖም መፍርየት ንህብ ዐድነ ለዐበ እተይ ለልትረከብ ምኑ ለልትበህል ናይ ለመድ ወጥዉር ቀፎ ሌጠ እቡ ልትነፍዖ ክምሰል ጸንሐው እንደ ሐበረው፣ ሰብ መቅደረት ውዛረት ሐርስ እሊ ህዬ እበ ለገብአ ልግበእ ሐረስታይ እግል ልዳሌ ቀሊል ሰበት ኢኮን፣ ብዝሐ ቀፎ ወእተይ መዓር ዲብ ዐድነ እተ ተትሐዘ ደረጀት ክምሰል ኢበጽሐው ኢትፈተሸት አመረ። እሊ መሻክል እሊ ሐል እግል ልርከብ ውዛረት ሐርስ ሐረስቶት ኖሶም እግል ለአዳልዉ ወእብ ቀላል እግል ለአትመቃርሑ ለቀድሮ ጅንስ ቀፎ ዲብ ወዝዖት ከድም ክምሰል ህሌት ዲበ ውዛረት በዐል መቅደረት ተዋብ ንህብ አሰይድ ዛይድ ተክለ ሸርሐ። ምን መትነፈዐት ቀፎ መሰል ሰኔት ላቱ ሐረስታይ አሰይድ በይን ገብረ ኢየሱስ እብ እንክሩ፣ ለቀፎ እብ እተዩ ወእዳረት አትመቃርሖቱ ወመክሰቡ ለለአከስብ ሰበት ገብአ ሐረስቶት እብ ፋይሕ እግል ልትነፍዖ እቡ ትፋነ። ዲብ ውዛረት ሐርስ በዐል መቅደረት ተዋብ ንህብ አሰይድ ዛይድ ተክለ ዲብ ደንጎበ ዐድነ እብ ዕንቦባታት ርዝቅት ክምሰልታ ምናታ ተዋብ ንህብ አስክ እላ ክምሰላ ወጅቡ ለኢትሐንፈላ ርዝቅ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ ሐረስቶት እለ አማን እላ እንደ ፈሀመው እብ ለትወቀለት ደረጀት እግል ልሽቀው ዲብ አትፋቀደ። ዲብ ሰበዕ ዐዶታት ምዴርየት ገልዐሎ፣ እግል መዳፍዐት ለልዐዴ ሕማማት ለገብአ ሽቅል ነዳፈት ሕበር ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ትረከበት ምኑ ተአመረ። ለስካን እተ ለሀበወ ሐብሬ፣ እለ ርክብት ለህሌት ፍገሪት ፍሬ ናይለ ገብእ ለጸንሐ ተዐቢኣት ወምህሮ ዓፍየት ክምሰልቱ እንደ ሐበረው፣ እብ ፋይሕ እግል ለአተላለ አትፋቀደው። መዲር ምዴርየት ገልዐሎ አሰይድ መሐሙድ እብራሂም እብ እንክሩ፣ አከዶት ዓፍየት መዋጥኒን ምነ አውለውያት ለልትሀየቡ በርናምጃት ዐማር ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ እብ ሸዐብ ለትትመራሕ እግል ኩሉ ለከምክም ሽቅል ነዳፈት ዲብ አከዶት ዓፍየት መጅተማዕ አህምየት ዐባይ ሰበት ቡ፣ እንዴ ኢለአትካርም እብ ዋጅብ እግል ልተላለ ክምሰል ለአስትህሉ ሐበረ። መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት ናይለ ምዴርየት ኔርስ መሐሙድ አሕመድ፣ እተ ለሀበየ ሐብሬ እለ ርክብት ለህሌት ዐውቴ እግል ኢተሀምለና ለሸቅል ሕበር፣ ስካን ወለከስሶም አንፋር እብ ለትወቀለት ደረጀት እግል ለአተላልዉ ክምሰል ቦም አፍሀመ። እግል ረዘቆ ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19፣ ዲብ ዐድ ወዲብ ካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ለሀበው ተበርዓት ዝያድ 100,000 ናቅፋ ወ50,000 ዶላር አሜሪካ ዲብ ባንከት ወጠንየት ክምሰል አተው ተቅሪር ውዛረት ዓፍየት አትአመረ። ተፋሲሉ ምን ዓሽ ዑስማን። እግል ረዘቆ ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ወዱ እበ ህለው ተበርዓት ዝያድ 100,000 ናቅፋ ወ50,000 ዶላር ዲብ ባንከት ወጠንየት ክምሰል አተው አምዕላይ ተቅሪር ውዛረት ዓፍየት አትአመረ። እብ አሳስለ ተቅሪር ሰፋረት ኤረትርያ ዲብ ዋሽንግተን ዲሲ አሜሪካ 50,000 ዶላር፣ መአሰሰት ቦየት ወከሚካላት ናሽናል አክሊሉ ሳምኤል 30,000 ናቅፋ፣ ሜልካት ፈራሜንታ መዲነት ከረን 18,000 ናቅፋ፣ መሕበር ትራንዚተራት ጀማርክ አስመራ፣ ባቡር ምድር ወመከረይ ጥያራት 8000 ናቅፋ፣ መሕበር አቡነ ሊባኖስ አባ ማጣዕ ክሳድ ዳዕሮ ስካን አስመራ፣ ጣሑነት ሻጣ አስመሮም ተስፋ ማርያም፣ ክል ምኖም ከ3000 ናቅፋ ትበርዐው። ሕድ በሸቢህ ስሙ እግል ትሸራሕ ለኢሓዛ በዐል ባር 2500 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን በዐል አዝግሄር ጎዳይፍ፣ መሕበር ተዓውን በዐል ማርያም ዐዲ አሕፈራ ስካን አስመራ፣ መሕበር ተዓውን ስላሴ ሻምብቆ ስካን አስመራ፣ በዐል ባር ሳሕል ብሌን፣ መሕበር ተዓውን በዐል ማርያም ዐዲ ቡስ ስካን አስመራ፣ መሕበር ተዓውን ቅድስት ማርያም ዐዲ ጎልጎል ምዴርየት ደቀምሐሬ ስካን አስመራ ህዬ ክል 2000 ናቅፋ ትበርዐው። እምበል እሊ፣ መቅህየት ልዋም፣ መሕበር ተዓውን ቅዱስ ገርጊስ ዐዲ ወግሪ መንደፈራ ስካን አስመራ፣ ጣሑነት እክል አለም ገብራይ፣ መአሰሰት ጎማት ቃኑን ብርሃነ ሀይሌ፣ መሕበር ተዓውን ምክኤል ቅብለት ዐዲ ኳላ ስካን አስመራ፣ መሕበር ክዳነ ምህረት ውላድ ዐድ ቀረጥ ስካን አስመራ፣ ድካን ዝቤ ክዳር ብርሃነ አብርሃ፣ ድካን ዝቤ ዐፍሽ ቤት ብርሃነ በርሄ፣ መሕበር ቅዱስ ጨቆስ ዐዲ ጉላ ስካን አስመራ ወመጥዓም አልማዝ ክል ምኖም ከ1000 ናቅፋ ትበርዐው። እተ ክምሰልሁመ መአሰሰት ክያጠት ስታር ወሳሎን ዐብደረዛቅ አሕመድ፣ መአሰሰት ልባስ ሕሴን ከድር፣ ክያጠት ሳሎን ወስታር እድሪስ ካሕሳይ፣ መሕበር ተዓውን በዐለ ማርያም ዐዲ ሒሴ ስካን አስመራ ወድካን ግደይ ተስፋ ምህረት ክል ምኖም ከ1000 ናቅፋ እግል ረዘቆ ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 ትበርዐው። ሕሳም መተንስየትና እግል ዮም ፈጅር ዱሉይ እግልኩም ለዐለ አክባር ዲብለ ተማም።